Cioch portem a cà, se son cioch portem a cà, se la braccia. Porfirio, altro mezzo di Barbacarlo. Ma te see ciuch, te bevet. Bevo per negare i dispiaceri. Mucchela, ciucat! Oè, va a dà via l'orghen, facia bela, ti e el Negus. Che se ghe pensi a quello che ero 20 anni fa, vacca fioi, seri un pericul. Se ghe resentavi un casot a un, el trovaven pü nanca a l'anagrafe. E cui don? Oh, cui don? Mole noi cui don, che tipo che seri mi cui don! Avevo lo sguardo prolifico e fecondante, che se guardavi in faccia na dona do volte, tracchete, te la sbattevo alla maternità infamia. Però, Carana, a sont andà a spusà la cosa lì, la Margherita Grattafusi, vedova Sifolati. Disi bé, ma cume l'è stada? Cume l'è stada? L'è stada che mi vide. L'è restada impressionata de la mia belesa maschile e tanto l'ha fa, tanto l'ha detto che l'è riuscita a sedurmi. Sì, sì, va bé, ma uè, però l'era na bela tusa de giuina. L'era na bela tusa de giuina. Ma ti te l'hee vista adess? Che la par un manuber de pista, la par. Tanto vero che gh'hoo fa una poesia dedicata all'amore passato. Adiritura, te seet anca un poeta. Sont un poeta? Oè, mi son mei del Dante Ringhera, oè, e de chel alter, me l'è che el se ciama, chel lì che c'ha el nome de la bestia. Nome de la bestia? El coso. Ma chi? Leopardi! Oè, sta a sentì cosa l'è che hoo scrit sul mio amore sfiorito. E pensà che te seret na pigota. Adess te guardi e te ghe tacaa nagota. Tuta la ciccia te l'han portada via, te see restada na radiografia. E te seret bela cume un fior de pra, e invece adess te podi pü guardà. E quand te ridet cun tri dent in buca, a me non resta che ciapà una ciuca. E pensà che te seret un belé, invece adess te paret n'andeghé, te doperet i ciot per petenass, e un dì de questi mi me tachi al gas. Però, pensandogh mei, mi squasi squasi me tachi a una butiglia, e adasi adasi per finilla ghe meteroo un quart d'ura, cusì a masam almen ghe pensi sura. Beh, oi, te saludi Porfirio, gh'hoo de 'ndà via. 'Ndua l'è che te vet? Vado in del dontrotroiatro. Cos'è? Dontontroiatrico. L'odontoiatra. El dentista, insomma. Eh, el dentista. A gh'hoo de 'ndà a ritirà la dentera perché la gh'ha un ponte che fischia. Pensa che stanot, intant che la ronfava, la gh'ha picà denter na sifolada che gli operai, credendo fosse la sirena, in levà sü e in andà a laorà ai 2 e mez. Sono in causa con tre stabilimenti, Porfirio. Se son cioch, te saludi, se son cioch, portem a cà. Oh, se